Tsüngrem mulungjang anasa, teptem ta senzük lir. Tsüngrem mulungjang anasa, temenen malidang. Tsüngrem mulungjang nungi, yokba kümtetdakba. Pa mulungjang anasa, onok süita yuang. Tsüngrem mulungjang anasa, tesenep tajungta. Tsüngrem mulungjang anasa, kümzükba ajuru. Tsüngrem mulungjang nungi, yokba kümtetdakba. Pa mulungjang anasa, onok süita yuang. Tsüngrem mulungjang anasa, nüchiba yangji ta. Tsüngrem mulungjang anasa, tesenep tepela. Tsüngrem mulungjang nungi, yokba kümtetdakba. Pa mulungjang anasa, onok süita yuang. Tanü nunga amangbapurtem koi nangka Yisu Khrista külemtsü asoshi aitogo, nenok ajak pela agizüker. Asenok temulung ka aser Tsüngrem dang amangba ajanga aser Pa külemba ajanga, asenok ajak moajang ta tamasa ayongzüker. Ni yangi laika yamai azünger. Angang, O kü chir, aser kü o agizükang, aser ne arishi talang alitsü. Kodang nai jajadir ne jenjangtem mesüa malitsü, aser nai asemra memetsüdaktsü. Tamajunger lenmangi ti, aser temenen nisungtem lenmang nungji tejaja. Aji pai tokang, idangji tejaja, iba nungjagi meyipang aser meria wang. Kechiyong parnoki temenen meinyak tashi amua moteter. Parnoki kar malangdaktsüra parnok amua moteter. Saka temeshibur lenmangji anepong sangwa ama lir. Kobai anüngdang matong tashi tali tali sangwar. Tamajungbur lenmangji tamang temelem ama lir. Parnoki kong metsüdaker parnoki memeteter. Kü chir, kü o nung temulung agüjang. Kü shin otem len ne narung tenjang. Kechiyong parnok bushitetertem asoshi parnokji taküm, aser parnok shi asoshi taneptsü lir. Tsüngrem o ajanga asenok moajang. Maneni asenoki ken ka tendi. Ken number 322. Ken number 322, Na Yisu talidak lir ma. Asenok ajak külemi nokdaker tendi. Na Yisu talidak lir ma, ne menen koa bensa. Pa aitida kushida, nai pa yakta aitakja. Yisu asoshi talida, dang yakta pa o anung. Mulungjang kishila poka, nai pa yakta aitakjang. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi. Meimchir temulungjang nung, talita keta mali. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o angang, mulungjang kishi lapoka, nai pa yakta aitakjang. Pa indang talidak lir ma, taochi agi pai ajar. Tanü agizüktsü mapang, o asüngbo amajo. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o angang, mulungjang kishi lapoka, nai pa yakta aitakjang. Dang panen mapang agüjang, Tsüngrem taochi süremtsü, yakta na kija toktsütsü, pa ya jaba anentsü. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o angang, mulungjang kishi lapoka, nai pa yakta aitakjang. Amentsü. Taiba mapang nung, asen tsürabur, lepdang ajanga, tekülem ayongzüka ken ka tentsü asoshi asüngdang. Nisung ibu angutsü makoktsüsa Tsüngremi pinepurtem nem sentong jiri namjalir. Aser pa sentongtemji tamang akidang ashidang alan akibo angutsü makoker. Pa teküma pa tesüngmangtsü, pa sentongtemji tesüngmangtsü. Asen ni mangateter, pai rinem pa ajak tajung lir, pa dak ai pelentsü melika, asen asoshi tajungtiba, pai temeim akidang inyak, asen ni pasangdi. Asen Tebu Tsüngrem leniba teka nungi pilar tai lemangi asen jimia aodang. Tamang aser lendong tatidang ajurua asen mulung menen jashi agia sünger. Pa teküma pa tesüngmangtsü, pa sentongtemji tesüngmangtsü. Asen ni mangateter, pai rinem pa ajak tajung lir, pa dak ai pelentsü melika, asen asoshi tajungtiba, pai temeim akidang inyak, asen ni pasangdi. Asen temenen nung tsüker nemzüa alidang pai taochi tesangwa asen dak yaloktsü. Temenen lishitsüng nungi ametener pa senti azü agia sü menen shidoktsür. Pa teküma pa tesüngmangtsü, pa sentongtemji tesüngmangtsü, asen ni mangateter, pai nem pa ajak tajung lir, pa dak ai pelentsü melika, asen asoshi tajungtiba, pai temeim akidang inya, asen ni pasangdi. Küm nung tainsaka mapang ajak nung, Tsüngrem nung sangken ajanga telok ayongzüng nung kanga dang pelar, tsürabur taküm sempet ano maneni Tsüngremi moajangma. Ta iba mapa nung, asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, asen pastor in charge nem mapa agütsü. Yangi temeim sentong lenir, tanü nung asen kiyongertem, longsa longsa arua lirtem nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur, aser tanü nung maneni asenoki Tsüngrem o nung külemi shisadangtsü asoshi tenzükdi. Lipok kaket nungi, ajemdaker külen taküm küm tepiyong asenoki Tsüngrem o nung shisadang arudagi, ano tanü nunga maneni asenoki Lipok kaket dangji sa meyiptsü, aser ibaji Lipok lir ser ana tanü nung, asenoki shisadangtsübaji, Lipok lir ser ana nungji ajemdaker shisadangtsü. Iba Lipok 42 yong nung ya kodang erbang dangdir, asenoki otsü ka yamai angutsü, Tsüngremi Pharaoh nem pongpang agütsü, aser ibaji Yosepi ratettsü, aser ibaji küm tenet yimchi yimjung aser küm tenet ayawara arutsüba. Ta asüba iba to sür külen, kodang küm tenet yimchi yimjung to tembang, küm tenet kokoa ayatsüba, iba ayawara to tenzük. Ta asenoki iba Lipok 42 nungi kodang abanadir iba otsüji angutsü. Anungji, Kanan lima ta kodang südir, asenoki yaktadang ninang mochitsü yima liba lima ta temulung sentsü dang jagi arur. Aser Laishiba nungji kodang abanadir, Tsüngremi Israel nunger dang nangzükba, tenangzükba limaji, ninang mochitsü yima liba limai anirwa agi parnok yangji lidaktsütsüba. Ta asüba otsü angur aser shitakba nung, yangi Kanan lima ayawara aru tenzük. Anungji Jakob aser par jaba sütema, iba ayawara nungji tensem nung, aser chiyungtsüji joko chimar maka aküm nung, Egypt lima chiyungtsü kar ta angashia, parnoka Egypt limai chiyungtsü aben yalo. Idangji parnoki meimlaba tesem, meimlaba jenjang nung, Joseph teti nungeri Joseph ji achiru, saka Joseph ata memeteti, parnoki pa apudaka külem. Idangji Josephi teti nungerji reprangtet. Aser parnok idang idrar tenüng nungi pur jail kidang anogo asem nü ayu, aser chiyungtsü tajungji dakja liasü. Ta sür külen Josephi teti nunger angudang yaktadang tenu Benjamin bilema aru. Aser tenu Benjamin indang kanga dang sashia süngdangtsü tenük par kibong indang. Ta asüdang par teti nungeri ya koda asü tanübo ta bilema, küm metsü ser ta tejaklen, parnoki tenu Joseph dang mapa tamajung inyaka aliba ajak to bilema arutsüsa iba mapang ya parnoki achirushi ta asenoki angur. Aser kodang teti nungeri iba otsüji par oshi nung jembi, Joseph ibaji angatet. Idangji pa temulung tesüngmazü raksa pa ajep ta iba otsü nung ya asenoki angur. Ibaji sür külen, pai teti nungerji jar arur külen, chiyungtsüji inoktsü, aser parnoki benaruba senja inoktsü ta sür, tenu Benjamin ani Kanan lima yok. Saka teti Simon pa den ayu, pabo modaktsü ayu ta asüba otsü ang. Aser parnoki kodang iba süktü bener, chiyungtsü to bener ao, parnoki parnok langa ji lapokdang, süktenji külemi parnoki bener aluba silver koba sen liasü, itemjia tena, parnok chiyungtsü nungji inoka aliba, yangko nungji inoka aliba parnoki angudang, parnok tesüngmangtsüka tsübutep ta iba otsü nung ya asenoki zülua angur. Ni asenok den sarasademdi. Temeim kodaker Tsüngrem, tanü nunga maneni, ne onung shisadangtsü asoshi maongka tulu moatsü nung kanga pelar. Taküm küm tetenzük nungi, Lipok kaket nungi ajemdaker külen ozü fellowship sangertem, nai ne o taroki nungi onok mesüa arudaki onok nem tanü Christian taküm ka nung onok koda liyonga otsü item ajak lesson tajung agütsüdaki, mulungdangtsü, aika dang onok nem shisadendaktsüdaki ya asoshi kanga pelar aser ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü nunga maneni onoki iba lai nungi ajemdaker külen, tanü lar chiyungtsü kar agiteta, onoki reprangdang semrangdang dang ne Tanela Temeshi aluaki onok den tena, nai onok mulung sentsü lapokjang. Aser onok dang kechi angatetdaktsüner, kechi shiner, aser Tanela nung onok lesson kechi angazükdaktsüner, ibaji onoki züngzünga angazüker tanung, iba Temeshi akümpok nungi onok pelatsü asoshi, O Kibuba Yisu Khrista, maneni tang iba mapang nungi tenzüker ne Tanela Temeshi aluaki onok den mapa inyakang ni ta Yisu tenüng nung sarasademer, aji ne mulungdang sang. Amen. Lipok 42, iba nungji yarisemtsü asoshi, asenoki Isaiah 55:8 züngogo. Aser kodang iba otsü nung ya angadangdir, Kanan lima ja, ninang mochitsü agi maliba, sünga aliba tesem nungja ayawara arutsüsa aküm. Anungji, Kibubai shimtetba kibong, Yakober kibong ta südi. Tsüngremi chatetba kibong, Tsüngremi mezüshia shimtetba kibongja ayawara jagi meneptsüsa aküm. Aser chiyungtsü makai tim atemtsüsa aküma ta asenoki iba otsü nung ya angur. Asenoki aiben bilemer, Tsüngrem tenzüktsü asoshi shimtetba, Khristan tajung ka kümerji, Tsüngrem den teti sendaktepa alirji, iba akümli nung alidang asenokibo timtem tushi aser tetsükdaktsü shisa puluji majurutsü ama bilemer. Pastor par kibong jagibo, Reverend pa taküm jagibo, iba amala mesükbaji majurutsü, shirangji majurutsü ama bilemer. Saka yamaji masü ta asüba asenoki, iba lai nung ya asenoki iba lesson ya angazüker. Yakob, Tsüngremi shimtetba, Tsüngremi tenüng melentsüsang, Tsüngremi mezüshia shimtetsang, tangar dang asüngdang danga, Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, Yakob Tsüngrem adang shiang ta shiba Mosa dang, iba nisung jaja. Saka pa taküm par kibong ja ayawara jagi meneptsüsa aküma ta angudang, asenok Khristantem iba akümli nung ya alita shibo, asenok ja iba alima nung aliba timtem tushi nung jagi asenok jembua malia ni ta asüba indang asenoki iba lajiang. Kechiaser iba alima yabo asentsü sena inyakrang chiyunga jema aliba lima. Aser wara shiraja Khristan tajungtem jagia ajuruja, anungji item ajakja ajanga aotsü asoshi asenok tamang ulushia litsüba indang ka iba lesson ya asenok nem atetdaktsüner. Joseph teti nungeri, pa meimlaba, pai parnoki meimlaba tesem aser meimlaba position ka nung Yosepji ajuru. Anungji parnoki tenu Yosepji merprangtet, saka tenuibo parnok reprangtet ta asüba ka angur. Iba positionji küm metsüsür ta tesülen oa agi, tenu Yosepji pongpang nung oa liasü. Anungji teti nunger ibaji matalokdaktsünü, iba pongpangji manganü, iba asangsang pongpangji, atalokbaji asangsang nung parnoki meprangnü sülaba. Anungji iba sentongji raksatsüsa aküm. Isaiah nung azüngbaji ibai, 55:8 nung azüngbaji, Tsüngremer sentongji dang asenok sentong ashi. Meimchir sentongji Tsüngremer sentong masü asü. Anungji meimchirtem jagi Tsüngremer sentongji raksatsünüka, meraksatsütsü ta asüba indang ka asenoki iba nung ya lesson angu. Anungji Joseph teti nunger ajanga asenoki tanü nung Khristan taküm ka nung lesson angutsübaji, asen maketa alirtem ya kodang arbang nadir, tetuktepba lima lir, taka tait reprangtepba lima lir, kaita kümnüba, nübortem, mulung sentsü. Iba laji bener aliba, nisungtem aika dang aliba lima nung alir, aser asenok ajaki ibaji akiner. Iba ama mesükba inyakdang, Tsüngremi memulungba ama, asenoki meinyaktsü. Joseph teti nunger ajanga asenoki tanü nung iba lessonji angur. Kechiba, Tsüngremi pa nem, la nem, sentong yangluja alibajibo, anati raksatsütsü merang yonga, kodanga anati ibaji raksatsütsü makok. Ta asüba indang ka tanü nung iba lessonji asenoki ngudi. Aser Joseph teti nunger amaji, asenok iba jenjang jagi, iba maksü jagi maitsü asoshi, asenoki chiliar nenem shitsübaji kanga tongtibang. Aser Pharaoh pongpang, küm 7 yimjiyimjung, küm 7 ayawara ta asüba indang alangzüktsü asenoki koba jembiokong, iba ama mesükbaji, tanü asen iba jenjang nung ya lidang asenoki iba maksüji majangzüktsü asenok tanela nung renemshia alitsü jajatsübaji kanga tongtibanga ta asenoki iba lessonji angazükdi. Tanabuba nung, Kanan lima ayawara aruba ya, aser alima ajunga kokoa ayatsüsa ajuruba ya, ya odangbo masü saka, Lipok 15:19 nungji koagi kodang lokir bangdangdir, Abraham, Tsüngremi jatepba nisung, pa Tsüngrem nem tenla agütsütsü asoshi agütsü tenzükdang, pai yimbatsü, chiyungtsü shiruru ajakji lepsar agütsü nung ozüjibo melepsai atataka yutsüba aonung tsütsü tashi pai iba laja ataba angur. Aser idangji Tsüngremi Abraham dang nangzük, ner semji semnurtem, küm 400, bendanger ket nung alar alitsü no, ta shinzüka yutsüba tenzükba anogoji Kanan lima ayawara arur, Egypt limai chiyungtsü pushia aluba, paji iba ya atalokba anogo liasü di. Kodang asenoki Laishiba jirbang nangdir, anungji Tsüngremi shinzüka yutsübaji, odang ataloktsüji. Anungji Laishiba nung koba tatembang anogo arutsü nung shinzüka yutsü, kechi ataloktsü, asenoki asen meketa aliba lima ajaki arbang dang arbangla, tang atalokba tensa ajunga ya, arbang dang arbangla, Laishiba nung aliba kisüng atalok arur masü no. Anungji Tsüngrem oji ta jentuko ta mesüi atalokja asü nungji, Tsüngremi shinzüka yutsüba, Yakob mapang nungi, Egypt limai chiyungtsü pushia aluba nungji atalokba asenoki angur. Tanü Khristantem amangra bangla züzü mamangtsübai kanga tongtibang. Tsüngrem tenzükbaji züzü metenzüktsübai kanga tongtibanga ta asenoki yangi angur. Kechiba Abrahami ken züzü inyakdang, par semji semnurtem küm 400 alar tia nung alitsüba, ibaji azükba jirbang dang ajo. Tanü Khristantem nai aser ni menaba temenen ya, iba ta ya Tsüngremi agütsüsa asübo, anati koktima? Yisu Khrista marua sa asükela, anati moktettsü sa asüng ya. Anungji, kanga dang küm danga, züzü masü, asenok amangbaji nendaka amangtsü kanga tongtibang, asenok inyakbaji kanga nendaka inyaktsübaji kanga tongtibang. Lipok 42:6 jagi ano kodang odang tir, Joseph teti nungeri, tenu Joseph dang memeteti apudaka külem. Tenua ta memeteta o, saka parnoki apudaka külem. Lipok 37:1 nungi 9 nung aliba, luaki pongmang ka pongmang ayutsüba iba atalokbaji iba anogoji liasü di. Ashiko, Josephi teti nungerji reprangtetji, aser pongmang to mamai lirji. Hallelujah. Kibuba, küm 20 ta tejaklen nai pongmang sayuba to tanü yanga ataloktar ni ta Tsüngrem tenüng asangba anogoji, Joseph asoshi iba anogoji ka liasü, liasü ta bilemer. Kechiba, pongmang pongmangbaji atalokar süngdodi. Meteta sang, memeteti sang, apudaka külem moka. Joseph den tenüngsang noklang ka 20 sür kaji kodang arba nadir, ni kü tenük, tenemlen jagi rangketa yok. Kü teyari kong nung ya arur, kü teyari Kibuba nung ya arur. Israel anüksang, amoya maosang, pai nüka liasü ja, küm 20 sür ta ji. Aser iba maji nüka aliba jagi, iba pongmang to atalokdaktsüba angur aji. Temeimba tanurtem, Joseph ama, Israel anüksang Tsüngrem, anepdanga aonunga asenok takümji pa nem nükdaktsür bangla, aser pai anüktsüsa asenok takümji litetra bangla, Tsüngremer sentongji asenok taküm nungji ataloktsüba sa. Ta Joseph ajanga asenoktem iba tangazükba lesson ji angazükdaktsüner. Tsüngremi na aser ni nüka alitsüsa, anati tenemlenji rangketa yokdang, Kibuba jagi teyariji agütsütsüsa, ana Khristan takümji leader asem alir. Ta asüba indang ya kanga sashia, aseni asen sasa, asen dang asüngdangtsübaji kanga dang tongtibang. Pezübuba nung, Lipok 42:17 jagi kodang ludang dir, Joseph teti nungeri, Josephi teti nungerji reprangtetdang, joko Kanan lima chiyungtsü maka, Kanan lima nung Egypt tashi chiyungtsü pushia ludang ashiko, parnok ayaba, lumiba, machi majemba indangji reprangtettsülaba. Anungji pai tanü midang, ai tanü ya itang idrar ya, ta sür dang anir aruagi, jail kidang inoka yutsür, anogo asem nü chiyungtsü tajung agüja mesü aja. Ai tesüngmangtsü koda, chiyungtsü tajung agüja mesü. Jajaba, pelemsepba, chiyungtsü machiba ajak to share daksürba wali, Josephi parnok angudang, room 12 metsü nung, tamajung melen, tamajung miba takütsü. Saka tamajung melenji tajung agi miba agüjang ta asüba, iba mapabaji Josephi yangi inyakba angu. Josephi asenok dang lesson tajung sayubaji, tamajung melen tajung miba agütsütsü. Joseph dak ya, pa mulung sentsü nung, pa tekolak shisatsü nung, tangar tim atemba, tangar koba tia nung lir item ajakji angateta reprangba tenük shisatsü liasü ta bilemer ya. Teti nunger ayaba, lumiba, mechi mejemi aruba, timtem aruba ajak pai reprangteta asü. Aser chiyungtsü tajung chidaktsüba. Anungji asenok Christian ka taküm nunga, asenok tekolak shisatsü nungji, tenük nungji, tangar tim atemba, alima tim atemba, aser tajung agütsütsü asoshi opportunity reprangtetba, iba jakla liru shisatsü asenok Christian shitak alitsü asoshi, Joseph ajanga asenoki iba lesson ji angazükdi. Pungububa nung, Lipok 42:19 ji kodang arba nang dir, teti nunger angudang, pai yaktadang tenu Benjamin bilem aru. Aser teti nunger dakji temulung melemteti pai reprang. Aser melemteti bilem, ao, aria kala bilem ako, chiyungtsü tajung kala chidaktsü ako. Parnok iba ama treatment tajung angutsüji malang asü ako. Saka yamaji inyak, saka ano parnok dak reprangdangji, temulung melemtettsü jakla liruji Josephi ano pan iba mapang nungji reprang. Pa lanua asüdanga teti nunger dak temulung melemtet, kechiba teti nunger züker pa yoka ajiji. Ano tanü reprangdang dang küm 20 sür ta lia, ano kasasa temulung melemtettsüsa Josephi teti nungerji angu. Anungji pai kanga dang sashia, par kibong indangji asüngdangtsü tenzük. Aser teti nungeri melangzüpoi, joko ashitsüsa akümba. Kodang Lipok 43 jagi mipaodang dir, koda sür na ano nenu Benjamin lir ta kechiba ashiaka ta tebui teti nunger dang asüngdangba alitsü, parnok Kanani mipaor külen. Saka teti nunger ashibaji, iba tulur jagi, Egypt nung alisang jagi, odang onoki ashitsüsa dang tasüngdangbaji pai asüngdanga kanga dang nüngdaka. Iba jagi onoki künu ka lir ta ashitsüsa aküma ta langzüba angutsüji. Anungji, teti nunger dak jakla lir nungji, temulung melemtettsüba jakla lir liasü. Temeiba tanütem, ana Khristan tajung ka, Yisu senti azü agi alangzükba nüburtem, na aliba lokti nungji, ner kibong nungji, na senzüba tasem nungji, tangari metemsürtemi nedak temulung melemtettsü na angudang, iba jakla lirji lir mali, ana daka lir mali. Yosep teti nunger dakbo iba jaklaji liasü di, temulung melemtettsübaji. Iba jagi teti nunger dang den shiasa, tenu Benjamin tua anema lir maliaka, ya taküm lir maliaka, ta pai metettsü merangdabaji, ibaji lir, temulung melemtetba jagi. Kodang ibaji asüngdang tenzük, parnoka parnok na par oshi nung, parnoki mapa tamajung inyakba tenu Joseph dang, iba pa to bilema aru. Ai, iba to agi tanü ya asenok yamai timtemer asang, yamai aser asang, yamai aser asang. Joseph ibaji angashi. Idangji noklang nung noklang confirmation tua kir angur ba oan baji. Ado shitakba ya kati nunger atianu tema ta sübaji. Aser pa meyima temulung tesüngazü raksa ajep ta laishiba nung ya zülua angur. Pa temulung kanga raksa ajep. Kodang Christian taküm kati mapa tamajung inyaksa yudir, asüba temenen tatokji menangzüki bener senzüdir. Iba jagi Joseph teti nunger han asüba amaji, arishiba amaji. Asenok takümji mena takar shitsü, aser asenok aoba ajungalen iba tetsübuji bener asenok senzüdaktsür. Ta asüba asenoki lesson angur. Anungji, iba ama mapa tamajungtem inyaksa lir bangla asenoki yaktadang Tsüngrem tsüngdang tatok nangzüktsübaji kanga tongtibang. Rom 12:19 nungji, Tsüngremi o jagi shiangur mangyangbaji kü meyong. Yosepi kecha mapa meinyak, saka Tsüngremi Yosep teti nunger mulungjang nung, maneni dang iba mapa tamajung inyaksüba tetsübu tatendenji parnok sülen anidakji na anidakta parnok kangshidaktsüba. Lenmang tatsüba jagi lenmang talangba akümtsüsa parnok akümba. Parnok mebilemtsü ajak bilemtema aotsüsa, ibaji parnok asoshi timtem liasü ta asenoki iba nung yang. Asenok anungji, asenoki iba ama mesükba Khristan taküm ka nung bener mejajatsübai kanga tongtibanga ta tangu nung asenoki ibaji lesson nguni. Yisu Khrista shibai asenok alangzük, pai tetidang asenoki dang tatok nangzükerbo, tatok agütsütsü asoshi teti renema lir ta Mezüng Johan 1:9 nungji kodang abana jar asenoki iba indangji shiangutsü. Temenen tatok agütsütsü teti Tsüngremji, Yisuji asenok danga ta lir. Kechiba tatok menangzüki asenoki temenen bener senzü litsü. Trokbuba nung Lipok 42:21 nungi 22 ta shiji kodang abana lir. Küm metsüsür ti tesülen parnoki Joseph dang mapa tamajung inyakba bilema arua jembi. Idangji tenu Yosepji angashir, temulung züreba aja ta asenoki laishiba nung jang. Kodang asenoki iba otsü nung yar bangla dir, parnok taküm tejaklen ya otsübaji mudaktsü, iba yagi atsü tayuba angutsü, atsü tayuba angutsü. Mulung zürepdaktsüba jakla liru, mulung zürepdaktsüba mapa, parnok dak nung yadokba, parnok inyaksaba, ibabaji. Asütem jagi kodanga asenok tejaklen ni mudaktsütsü. Ni bilem nung, tanü asen Naga nunger, asen kidanger Manipur nunger, aser Assam nunger tena memeneptsüsa asenok taküm liba liruba jenjang ya arbang dangdang asenoki tulu ka ama bilemtsü. Saka Nagaland kecha tener Assam jagi Guwahati jagi idang ajo. Naga nunger aser parnok nisungtemji tepilaji talangka dang angutsü. Liba lir nung jembi shinü inyak sangshi ajunga nung asenoki tangar memenepa asenoki tulu ka ama bilem yonga. Asenok ya langatsüka dagi atsü iter asü. Temenen kar atsü ita liasüng ta ni bilemer. Asütemji asenok nangzüka, iba nung ya asenok adoktsübai kanga tongtibang. Mesüra bangla iba yagi asenok atsü ijendang atsütsü. Tenetbuba nung Lipok 42:23 nungi 25-ji kodang züngdir, Joseph teti nunger par oshi nung jembiba, mapa tamajung inyakba, ibaji angashidang Yosep mulung zürepdaktsü. Asenoki tangar mangashir ama bilemer. Mangashitsü ama bilemer. Asen jembibaji, asen bilembaji. Saka odang angashir asüng. Nisung kar kala mangateter ta ser o tamajung jembiba, langzükba lir ya. Teprang süji tsü merasü. Ta süji asen oshi memeteter ta ser jembi nung payang tajungba asen oshiji shia lir ta ser mak asüba lir. Opula kati kadang ashi, moa o ya kümdanga jembiang. Kechiba, mopung tulu tesa shia arubaji jara nung ondakra. Saka obo, semen agi menoka liba jara saka atet, atet ta dang aor, pa metsükdakar ta sü. Odang angashir ja tangar jagi. Anungji kümdanga jembiang ma nung ta sü. Anungji mangashir ama bilemtsü, memeteter ama bilemtsü, saka odang meteter asüngdo. Anungji asenok Khristantem tebang temeli kümdangtsüba, iba la indang otsü, mulung dangtsü asenoki Yosep aser teti nunger otsüji ajanga iba la ajanga zükdi. Aser confidentiality, mejembitsü o mejembitsü, iba la otemji asenoki temulungjang inoka yadi. Anaji asen meketa alirtem, meimchirtem asoshi mulung zürepdaktsür ka masütsüla. Ana jaklaji, ana jembi shindaji, ana liba liru jagi, anati memeteter saka nisung karbo mulung zürepdaktsüraji. Kü jakla jagi, kü jembi shinda jagi, kü liba liru jagi, kü inyaksangshi jagi, nisung karbo lujen ludaktsüra waji. Joseph teti nunger dak nungi tangar kangshidaktsütsü. Jakla aliba ama asenok Khristan tedak malitsübai kanga tongtibang. Joseph teti nunger dak jaji liasü asüngdo. Anungji Joseph ji küm metsüsür ta tima temako, kangshi ako, alar lima. Tesüngmetsü tima temako. Parnoki ibaji züzadang bilemsüdi. Saka parnok dak iba jaklaji keta liasü. Kinungtsütem, kinungputem, najim, ne kinungtsü, ne kinungpo mulung zürepdaktsütsü asoshi iba alima nung yutsü masü ako. Lanurtem, naji ner tsübur atianu mulung zürepdaktsütsü asoshi alima nung yutsü masü nung koda. Joseph teti nungeri ibaji shisateta maru. Naji Tsüngrem tenzüker ka. Ashiko, na tenzükba lokti nungji, yimten nungji, mesüra bangla, Sunday school nungji, choir rong nungji, evangelism rong nungji, evangelist rong nungji, deacontem rong nungji, mesüra bangla Tsüngrem tenzükba lokti nungji, naibo memeteri saka, naji tangar asoshi mulung zürepdaktsür ka, kümera bangla ayata iti asütsü. Anungji asenok tenzükba aliba nungji, Joseph teti nunger ajanga tanü nung asenoki lesson angutsübaji, asenok takümbaji, asen tenzükbaji tangar mulung zürepdaktsütsü, tangar mulung yurudaktsütsü, tangar kangshidaktsütsü asoshi tenzükba aliba taküm ka masütsüba. Iba otsü ajanga asenoki tanü nung angazüktsü. Aser angazüka yudi. Asüba. Tukububa nung Lipok 42:25 nungi 28 aser 36 jagi kodang reprangdang dir, parnok tsük nungji, tsükji dang masü saka parnoki agütsüba senji parnok juli nungji nokja liasü. Kodang ibaji angu parnok tesüngmazüka tsübutep, ya koda asü? Loaki Egypt nungto yamato asüngdang, aser asen atianu Simon wagi yujakar, aser ano yangi reprangdang ajuhi ta asüba, tetsübu agi asüng parnok. Tsüngremi mapa tamajung inyakerji, parnok shisatsü nungji, parnok mulungsettsü nungji, parnok shisatsüji shibang ayutsü asünung, yaktadang temoatsüji, mesüra bangla langatsüka tajung ka talok nung, hai, ta aoksa tamajung ang tama bilema aruba, tetsübu ang tama, takümji süngdaktsüba. Joseph teti nunger taküm nung ajurushi, sena liasü, tsüka liasü, aji asüngdodi. Anungji, ibaji parnok asoshi tetsübu aküm. Ya koda asü, koda ne juli nunga koda, koma koda parnok reprangtep ta asüba. Kechiaser atianu ka yur, tenu Benjamin ani, pa ang anir alutsü, next nungjibo nenok ta aser parnok miba yokba, temoatsü bener yokba. Anungji, mapa tamajung inyaker, inyaksar tadok menangzüki alirbo Tsüngremi shisatsü nembangtsür, temoatsü jagi tetsübu ang akümer ja ta asüba asenoki lesson angu. Anungji asenok dak iba mala mesükba, menangzüktepba, tai menar, bener menangzüki, bener mesenzüla ni ta tanü nung yangi Joseph teti nunger ajanga asenoki iba lesemtemji angazükdi. Kechiaser mapa tamajungji asenok taküm asoshi tatsüitsü tejakleni mokdaktsüba mapatem lir. Asenok ajak küm mokremdi. Nedaka tangar taküm nung Tsüngremer sentong matalokdaktsütsü, jakla liru shisatsü lir mali. Lir bangla, Tsüngrem tsüngdang asenoki ola madoki nangzükdi. Nai inyaksaba, tai bilema aroki na tanü iba jagi ne taküm atsüiter kangshia aoba, nai ajurushi aser majurushir. Temoatsü ajurudanga taoksatsü, mulamushiba angudanga tetsübu ta asüba ajurushia lir bangla, ana taküm tanela jenjang kenlepaloki reprangshidangtsü lir ta asenoki angati. Nedaka tetsübu bener senzüra sü mesenzür? Na tejaklen yudarasü mawar ama bilemer. Asen kümzüksang Yisu Khrista dang asen kishidi. Ni meshitetjang, merüktetjang ta. Nedaka tamajung melen tamajung meiba agütsütsü shisa jakla lir mali? Joseph dakbo maliasa lir bangla, tongnung iba maongka angudang, ana dak nung iba jakla lir biladaktsütsü, aser samadaktsütsü Tsüngrem dang tashi taoji meshidi. Temeim Kibuba Yisu Khrista tonung, nai shimtetba nelar ajanga onok mulungdangtsü, tanela nung tashi aitsü, tanelar chiyongtsü aika dang onok nem agiteta agütsü nung kanga dang pelar aser ne tenüng asangar. Tonung yangi mena aliba nüburtem aser iba media nung shirnoki angadagi parnok taküm nunga Joseph teti nunger dak aliba jakla liru temenen kar nanga lir bangla, iba ya angashidang parnok taküm nungi iba ya biladaktsütsü, nütsünangi benarua tatok nangzüka, temeshitepba taküm kaka akümtsü nai moajangma. Onok mulungjang tarokti nungi sarasademba nai angashir alitsü ta onok tamang tulu akar. Anungji kanga dang pelar aser Yisu nem tenüngsang aja sarasademer, ne mulung dang sang. Amen. Nibo nungi rizünga aliba Tsüngrem o tarok ajanga, aser mulungdangtsü o tajung agi, sentepa lir ayongzü nung, kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm ne wadang maneni moajangma. Asenoki irnema benaruba sentong ajak temaru nung, ken ka tentsü aser tatem sarasadem teloki, onok kar amshia ta sarasademtsü, anungji asenoki ken ka tenti, ken number 66. Ni metet Laiji atangji. Ken number 66. Tulu ajak külemi notaker tenti. Ni metet laiji atangji lir, tejemba oda senam, temeshi aser taküm o lir. Ni metet lai atangji, ao ni metet laishiba atangji lir. Ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet lai atangji. Khrista osang tajung atangji, tasüngtet nung asoba, pa taküm tasüleper tazü, ano arutsü indang, ao ni metet laishiba atangji lir. Ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet lai atangji. Lai ajunga ji atangji lir, kü nem senep agütsür. Aloko shia ni seneptsür, menema takokdaktsür, ao ni metet Chilir, ajak Tsüngremi apoktsü, ni metetla adangji. Tulu mena tadi. Tatem nung asenoki inuma bena aruba sentong ajak temoatsü nung, tematangtsü nung, tenüngsang agütsütsü. Asenoki yongya süta küm tasen aser Christmas yongya süta sentongtem yanglua lir. Item nung asenok ajak anemalia tentettsü asoshi Tsüngrem dang taochi mishidi. Aser November ita ya aiba den külemi asenok ajak kanga dang mazüngi senütepa mapang ka. Kanga dang sentong balala nung senzür. Anungji item senzür semongba mapang nung lendong tati dang timtem tushi tarutsü ali nunga item ajak nungi süita kümzükang ni ta taochi mishia, aser tarutsü sentong nem asenoki kechisar nema lir item ajak nungji temoatsü nung asenok ajak tentettsü asoshi Tsüngrem dang arishi mishia aser tenüngsang agütsü külemi sarasademer iba sentong tembangdi. Taochiba Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asangar, nai onok meimer aser nai onok dang aochi nung nenem tenüngsang tulu agütsür. Onoki kechi sentong temsa inyaktsü asoshi bener arogo, ne temoatsü, ne taochi takok nung nai lenani nung nenem tenüngsang tulu agütsür. Onok sensa lidi saka Kibuba na mesenshiba Tsüngremi, onok kecha kibong shia mada na tatemba tena liang. Aser Kibuba Yisu, tanaben yagi aru külen, onoki na külemtsüsa nai onok nem arishi anogo maneni moajang ni ta Yisu kü nung nai tema ajak benanga yutsür, Oba nai küma mulunger yamaji dang sa.